Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir ici même Bassin Labo dans l'émission Parole d'artiste, l'émission qui reçoit des artistes, l'émission qui fait parler des artistes, l'émission qui fait que vous connaissez les artistes. Hein, ben, Milien, lui, il est pas un artiste, il est tout le temps avec moi ici, mais il est bien plus qu'un artiste. Milien, di amoin kisa ou lé. Je m'appelle Milien et je suis là tous les jours. J'aime Kanal Austral parce qu'il est magistral. Ah, et ta maman est au courant que tu es ici, là ? Momon lé okouran, sé momon lé anlèr. Momon, regard amoin la. Hein ? Tu me vois, momon ? Lé bon, lé bon. Et madame aussi, parce que ce soir, c'est l'anniversaire de ton madame, et oui, elle est là. Anniversaire, happy birthday to you. Ah, merci, merci. Alors, kisa nou néna la zordi, la ? Zordi nou néna in fi, li sort Mont-Gaillard. Son fami sort Mont-Gaillard. É sé in yab. É li lé blan. É nou dé a koté, nou parèy dé boutèy koka dan in frizidèr, ou di amoin. Dé boutèy koka dan in frizidèr. Ouais, ouais. É lo fi lé zanti, son momon lé zanti, son fami lé zanti. Et elle s'appelle Mila Saoudi. Morjane. C'est ça ? Bonsoir, c'est ça, c'est Morjane. Koman sa va, Morjane ? Ça va super. Morjane, alors, on pourrait appeler Morgane, on pourrait appeler, pourquoi, mais pourquoi Morjane ? En vrai, c'est juste une petite anecdote drôle. J'ai vécu au Canada pendant à peu près 2 ans et j'étais pas au Canada, en vrai, j'étais au Maghreb. Tous mes camarades m'appelaient Morjana, Morjane. Ah bon ? Et j'ai bien aimé, du coup, j'ai gardé ça. Morjane, c'est pas commun quand même, en tout cas, hein ? Non, ben, c'est arabe, en vrai. Ouais, ouais. C'est un nom d'artiste aussi, c'est ton nom d'artiste. Alors, ah, tu es artiste, d'accord, ok, ok. Tout à l'heure, en off, je t'ai posé la question te demandant, tu te situes dans quel type de musique ? Tu me dis, oulala, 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 oulala. Je dis, bah, peut-être que Milien va plus comprendre ton type de musique, là, parce qu'il faut se poser dans des cases, des fois, hein. On n'est pas obligé, parce qu'il y a que les gens qui disent que moi, je suis pas dans telle ou telle case, mais à un moment donné, ils seront obligés de te retrouver dans une case. Toi, tu es dans une case ou bien tu es en dehors de la case, toi ? Je suis en dehors de la case. Mais... Donc tu n'existes pas ? Si, bah si, j'existe dans la liberté. Mais quand t'es en dehors de la case, tu n'existes pas. Hein, tu flottes, là. Non, c'est, en fait, ma musique, c'est comme moi. C'est-à-dire, c'est comme La Réunion, c'est le métissage. J'aime prendre un peu de tout ce qui m'intéresse. Mais on va dire que pour me mettre dans une case, tu peux me mettre dans... Non, mais ta case. C'est un mix entre flow et mélodie, entre chant et rap. Et ça peut être sur plusieurs genres, plusieurs styles, pardon. Attends, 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 excuse-moi. Milien, ou koné flow, sé koi, ou ? Flow. Ben, le flow, sé... Moin, na ke Bachelet ki shant flow. Mé li koné pa Bachelet. Ah, li koné pa Bachelet. Bon, ah, c'est le rythme, hein. Le flow, c'est le rythme. Moin, mi pansé ke sété in shanson, in repriz de Pierre Bachelet, kan mèm. Non, non, le flow, sé in ritm, sé konmsi, voilà, li lé dan le reggae oubien li lé dan le rap. Dan le, ah, li èm rap, li koné. Hein ? Sa, li èm rap, ton ti... Ah, tu aimes rap, alors ? Mais c'est pour ça que je te dis, je mélange chant et rap. Ouais. Donc, tu fais ce qu'on appelle de la world music. Non, parce que généralement, quand on fait plusieurs musiques mélangées, on dit que la world music, parce que la world music, c'est la seule musique qui met toutes les musiques ensemble. Hein ? Musique du monde, quoi. On pourrait dire ça, ben, comme nou, La Réunion, nou sé enfants du monde, ouais, ouais, nou vien partou. Ouais, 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 ouais. Avec une spécialité, quand même. Avec des spécialités, mais des spécialités qu'on peut retrouver dans chaque monde. Ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Tu chantes avec une guitare ? Je chante avec une guitare, mais pas toujours. Quand je chante, j'utilise ma guitare, mais quand je rappe, c'est sans guitare. Ah, d'accord, d'accord, parce que c'est difficile de rapper avec une guitare. Ouais. Ouais, je sais, j'ai essayé une fois, c'était compliqué, hein. Ouais, ouais. Ou gingn, ou ? Ah, moin, mi gingn fé tout. Rap in kou pou nou, la ? Rap in kou pou ? Ouais, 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 mais dans ton rap, je veux qu'il y a du flow, je veux qu'il y a du Morjane, je veux qu'il y a de la musique un petit peu. Di koi, d'un Jean-Claude. Ah non, mais moi, Kanal Austral, ah ouais, là non, tout. Mais non, mais ouais, allez, vas-y, vas-y. Wow ! On laisse. Ah oui, on va y aller. Ouais. Moin, se soir-la, moin lé kontan parske nana Morjane, li lé la. Sé in shantèz ki sort Mont-Gaillard, son momon, son sèr la, mintnan li la. Talèr, nou va ékouté kosa li sava di. Morjane lé dan la plas avèk son gitar, li défoul ali, li défoul ali. Kanal Austral lé magistral, yo ! Yo ! Morjane, là, qui était avec nous ce soir, qui va faire du live, là, tout de suite, là, comme ça. Tu as ta guitare qui est de l'autre côté, là. Exactement. Hein, elle est réglée, elle est tout ce qu'il faut. Là, Richard va venir dans un petit instant, juste pour te la brancher, parce que tout est calé, comme ça. Ouais. Tu vas nous faire une chanson. Explique-nous un petit coup cette chanson que tu vas nous faire, là. Alors, la chanson, elle s'appelle Flamboyante, et c'est une chanson que j'ai eu la chance d'enregistrer suite à l'émission Chant de Cœur sur Réunion Première, à laquelle j'ai participé l'année dernière. Et bah, ils m'ont produit ce single avec un clip et tout. Ouais, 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 ils sont forts, Réunion Première, hein. Pour quelqu'un... Dis merci Réunion Première, s'il te plaît. Réunion Première, merci, il faut continuer, hein. Ouais, ouais. Nou kif azot, hein, Réunion Première. Alors. Et voilà, et... Bah oui. Bah oui, nou pé kif Réunion Première. Mi èm Aurélie Béton. Bah oui. Aurélie Béton, ouais. Non, ma fine fé foto avèk li. Bon, il y a Florent, Morjane qui est avec nous aujourd'hui et qui nous parle de cette chanson-là. Et du coup, alors, bah, cette chanson, c'est une histoire d'amour. Malgré les doutes, ou koné kan ou la fine avoir le ti kèr brizé plin de foi, kan in moun i ariv, ou la pa anvi rouv out kèr, mé kan lé tro for, lé tro for. Et du coup, bah, c'est pour ça que j'ai fait cette chanson. Et je dirais juste, si ou rod lamour, Kafrine rèt la, c'est dans mon refrain. Un peu pixel, là, hein, ou t'es pixelisé aussi un petit peu quand même, ou non ? Et moi, j'aime bien Pixel, en vrai, mais là, c'est pas du tout le même style. On a beaucoup de cases dans une pixel, hein, des petits carrés, des petits carrés, des petits carrés, des petits... Là, c'est un mélange de folk et de slam. Ouais, ouais. Que vous allez voir. Ah ouais, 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 ouais. Eh ben, avan li sava shanté èk son gitar la, li si plato, nou an dirèk la. Ouais, ouais. La di aou non. Ti bout. La di aou non, non, li gingn pa. Non, li gingn, li. Non, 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 li vé pa. In ti bout. Alé, in ti morso. Alors, le début, ça commence comment, ça ? Je peux faire... Non. Non, non. A capella ? Oui. Non, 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 a la capella. Ça, c'est des trucs que j'aime pas beaucoup. Ouais, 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 ouais. Pou Kanal Austral, ou va gagné. Mais tu rappes. Èske ou san parèy ? Dan mon vi ou mèt solèy. Si ou rod lamour, Kafrine rèt la, mon kèr i bat pou ou. Ou, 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 ou. Si ou rod lamour, Kafrine rèt la, mon kèr i bat pou ou. I bat pou ou. Eh, lé dos, lé dos. Solman la, par kont, la, kan ou shant sa, ou gard amoin, ou di amoin Kafrine. Bien sûr. Mé pa Kafrine, moin, té. Ah oui, il y a. Eh, an plis ke sa, li shant, li gard amoin, Kafrine, son kèr i bat. Ah oui, non, mé lé gayar. C'est une petite dédicace pour... Non, mé lé zoli, lé zoli. Ah, ouais, ouais. Nou lès alé fé sa tout de suite, là, en live avec ta guitare, hein. Parfait. Et tu seras pas tout seul sur scène, là, parce que tu seras accompagné. Exactement. Dis-moi qui, avec qui ? Alors, j'adore l'appeler ma choriste, pas choriste, parce qu'en vrai, c'est ma petite sœur. Et bah, elle m'accompagne toujours. Et bah, c'est aussi une spéciale dédicace pour elle, parce qu'elle m'accompagne partout, partout. Ah, d'accord, super. Alors, on te laisse faire cette chanson-là. Richard me dit que tout est prêt. Nous, on revient dans un petit instant après pour continuer cette interview avec Morjane ici, puis accompagné, bien sûr, d'Emilien, hein. Allez, à tout de suite. Bonsoir Kanal Austral, moi c'est Morjane. Je vais vous interpréter avec ma choriste, c'est comme ça que je l'appelle, parce que c'est ma petite sœur en fait. Et on va vous interpréter une chanson que j'ai eu la chance d'enregistrer quand je suis passée, pardon, dans l'émission Chant de Cœur sur Réunion Première l'année dernière. Elle s'appelle Flamboyante. Et vous pouvez la trouver sur YouTube. Je marche le long de la route, la tête remplie de doutes, le cœur muet, un petit peu en veille. J'avais perdu mes ailes, mais j'ai vu cette étincelle. Elle a ce charme fou qui t'appelle. Èske ou san parèy ? Anvi ou mèt solèy. Si ou rod lamour, Kafrine rèt la, mon kèr i bat pou ou. Ou, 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 ou. Si ou rod lamour, Kafrine rèt la, mon kèr i bat pou ou. I bat pou ou. Il y a Tinder et ses amantes, en vrai très attachantes. Il y a longtemps que je cherchais les clés de cette prison. Et tout d'un coup, un frisson, comme un souffle sur l'horizon. Tout semblait enfin clair et évident. Èske ou san parèy ? Anvi ou mèt solèy. Si ou rod lamour, Kafrine rèt la, mon kèr i bat pou ou. Fé in rèl la, mon kèr i bat pou ou, i bat pou ou. Dan la foré, si zétwal, mi té trouv la pé. Dan bor la mèr konm dan la montagn, mi té san mwin vré. Mé kan mon zié la kroiz out rogar se swar-la, ou la toush in zafèr, ou la ralim la brèz. Out sourir i révèy mèm piton la fournèz. Dan mon sièl, ou la fé renèt la limièr, la limièr singilièr. J'entends ce murmure qui fait monter la température. Allez, je me lance un nouveau défi. Tourne en boucle dans ma tête, pas envie que la chanson s'arrête. Je me pose encore cette question quand même. Èske ou san parèy? Mon vi ou mèt solèy. Si ou rod lamour, kafrine la, mon kèr i bat pou ou, pou ou. Si ou rod lamour, kafrine la, mon kèr i bat pou ou, i bat pou ou. On est encore ici même avec Émilien, Germinal, avec Morjane, avec moi, avec de la lumière qui... Richard, mets-moi un petit coup la lumière derrière, là, je me sens un petit peu plus, regarde comment je suis blanc, là, hein, bien sûr, hein. Tu vois, là, maintenant, mèt pi in boutèy Coca avèk ou dan frijidèr, moi, là. Ah, ben, hein ? C'est la boisson qu'on aime. Mèt in boutèy Schweppes. Ah ouais, Schweppes, c'est agrumes. Voilà, ben, voilà, voilà, voilà. Faut pas trop secouer, alors, hein. Eh ouais, faut pas trop secouer, moi, parce qu'après, on a fait des bulles, hein. Morjane, toujours avec nous, hein, nou va voir tout à l'heure dans une autre chanson. Là, parce que, en fait, dans ta musique, si j'ai bien compris, c'est un petit peu, comme on dirait, ecclésiastique. C'est-à-dire que ça va un petit peu de tout. Exactement. Tu cherches de tout. Tu as trouvé le mot. Tu cherches des sonorités à droite, à gauche, des artistes à droite, à gauche, que tu t'inspires pour créer ta propre chanson à toi, ta propre musique à toi, et presque, je dirais, ta propre identité. On pourrait dire ça. En tout cas, c'est comme ça que je ressens. Et c'est pour ça que j'aime pas les cases, parce que, bah, pourquoi rester dans une case ? Pourquoi faire que du rock, que du rap, que du séga ? Ouais, mé si ou trouv in kaz, ou pé ni kaz dan la konstriksion, laba nou konstrui la kaz osi, hein. Ah, ben, lé bon, ma bezoin refé mon fo plafon. Eh, mé ou, ou rant pa la kaz. Bref. Mais pardon, j'ai oublié ce que j'étais en train de dire. Alors, une musique qui te ressemble presque, hein. Oui, donc oui, c'est exactement une musique qui me ressemble. Et comme je t'ai dit tout à l'heure, c'est métissé. Je vais prendre un peu de rock, un peu de reggae, un peu de rap, un peu de folk, un peu de afrobeat, un peu... Ou piosh dan tout. Exactement. Et ce qui compte pour moi, c'est mes mots. Parce que j'écris mes paroles et c'est vraiment très important. Ouais, ouais. Tu as une culture un peu ecclésiastique, comme j'ai dit tout à l'heure, un peu mélangée, parce que tu es créole aussi, mais tu es français aussi, mais tu as aussi des antécédents ou des origines anglaises aussi. Ah oui, bah pa ke sa. An vré, ma remont mon arb jénéalojik avèk ma maman na kèlkez ané, jiska 1500, 1600. Na tout. Franshman, na tout La Rénion. É apré, Kanada ma fé in tèst. Ah ouais ? Eh ben, parèy, na tout. Na tout l'Europe. Dan tout l'Europe, na la France, l'Espagne, l'Italie, l'Allemagne, Hollande, tousa. É apré, ma trouvé malbar, shinoi, arab. Ouais, ouais. Desandan Jeanne d'Arc osi, kisé koné. A shak pèrsonalité li di, ben, li resanm banna. Bah, exactement. Kan li di shinoi, li resanm in shinoi. Kan li di malbar, li resanm in malbar. Ouais, ouais. Bon. Kosa nou fé, sétadir ? Sa fé in ot shanson pou finir lémisyon la ? Ah, bah oui, bah oui. Hein, une reprise ? Sé in repriz ke mi èm bokou depui mé petit. Ah, sé pa in repriz, ou la refé sèt shanson la. Bah, ma refé in pé, dézolé, Giovanni. Analyse, Giovanni. Giovanni. Dézolé, ma refé in pé ot shanson. Ma manz Anaïs. Le sèl ti trik la, kan mèm, mi èspèr ke sa fé le ti koudrin, parske Émilien i koné le ti koudrin de Giovanni, hein. Ah bon ? Ou la zamé vi le ti koudrin de Giovanni, hein ? Ah, ou koné sa bien, li. Ah, ou koné sa, hein, Sa lé... Ou koné bien son kroupion, li. Mé avan, li té dansèr séga, li koné. Ouais, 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 ouais. Non, mais Giovanni, c'est un super bonhomme, hein. Il est là, présent à chaque fois qu'on a besoin. Lui, à chaque fois qu'on a... É li rovien, li rovien for, hein. Exactement, avec plusieurs chansons, là, avec des inédits aussi, là. Et toi, c'est la fille du troisième. Alors là, cette fille du troisième a peut-être une identité. C'est qui cette fille du troisième, Guy ? É la fiy du troizièm, ou koné kisa té, ou ? Ah. Té Sandrine Lallemand. Parske a la baz, navé lé dé sèr, mé le troizièm fiy la débarké. Ah bon ? Li la dansé dedan. Et donc, c'est la fille du troisième, mais pas du troisième étage, du troisième fille. Anfin, li la dansé dedan. Li, sa, li dans dedan. Sa, li dans avec nous, là, dans un instant. Alors, explique-nous un petit coup ce qui t'a un petit peu motivé pour faire cette chanson-là, cette reprise de Joanie, là, de Analyse, plutôt, la fille du troisième. Parce que je chante pas trop beaucoup de chansons de La Réunion, en vrai. Et j'essaye de chanter les chansons qui m'ont marquée quand j'étais petite. Je sais pas pourquoi ça m'a marquée, celle-là, mais c'est resté dans ma tête. À cause des cheveux de Joanie ? Mi rasir aou, li a pi, hein, tu vois. Je sais pas, en tout cas, c'est quelque chose que ma maman écoutait beaucoup. Un petit coup de guitare, un petit coup de musique à l'arrière, quoi. C'est ça, et parce que je connais, c'est une petite sérénade, et que, bah, moi, j'ai un petit cœur sensible, donc j'aime bien faire la sérénade. Ouais, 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 c'est vrai, c'est vrai, une petite sérénade, là, qui danse, accompagnée, généralement. Et partout dans les bals, les mariages, les communions, tout ça, on a toujours cette chanson-là qui revient, La fille du troisième, hein. Ouais, é sa la bèrs aou dopi tro pti, sa, hein ? La bèrs amoin, la mark amoin. D'accord, alors, en tout cas, nou remèrsi aou d'avoir été avec nous aujourd'hui, Milia, un petit... Bah, mèrsi azot, mèrsi Kanal Austral. Kanal Austral, lé génial. Magistral, té. Magistral, Kanal Austral lé magistral. Ouais, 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 merci beaucoup. Kom di, sé pa du coin d'in. Voilà. Mèrsi bokou. In ti mo, si ou na pou dir avèk sèt kaméra ki regard lot koté laba, la, ki regard aou an plin dan lé zyé, la, regard ali. Bah, je voulais remercier, bah, encore une fois Kanal Austral, remercier ma famille, mes amis et les inconnus qui me suivent depuis un peu plus d'un an que je me suis lancée dans cette aventure. Et si jamais, vous pouvez me trouver sur tous les réseaux sociaux sous le nom de Morjane Music, mais musique en anglais, MUSIC. Et voilà. D'accord. En tout cas, merci beaucoup. Merci, Milia. De rien, de rien. De rien. Hein, bon, Richard prépare tout, on refait cette chanson-là. Parfait. Mais là, ben, il y a Sandrine qui va nous rejoindre. Il y a sa sœur. Ta sœur aussi. Ma sœur. Ah oui, j'ai oublié de dire son nom. Oui, elle s'appelle comment ? Son nom de scène, c'est Au Rêve. Au Rêve. Au Rêve. D'accord, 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 d'accord. É apré, nana in ti boug la ka rant dedan, non ? Jimmy Steele, qui va nous rejoindre aussi. Et moi, je serai à la basse et toi à la guitare. D'accord ? Hein ? Parfait. Des clips qui sont en cours aussi actuellement, là, hein ? Des clips, non, mais une chanson, bah, possiblement un clip, parce que ce serait toujours mieux avec. Mais j'ai une chanson que je suis en train d'écrire qui parle de notre identité. Parce que, enfin, il y a quelqu'un qui m'a parlé il y a pas très longtemps pour me dire qui j'étais. Et c'était pas les bons mots. Et du coup, j'ai pas aimé, donc j'ai fait ma propre chanson. D'accord. Donc le ti shanson sa sorti biento. D'accord. Et dans cette chanson-là, tu dis qui tu es maintenant, vraiment, avec des pensées qui viennent vraiment plus profond de toi-même. Je dis qui je suis. Exactement. Ouais, mais bon, merci beaucoup. Merci à toi. Mèrsi. É kan le morso sera pré, li sera premié pou Kanal Austral. Mi sipoz, mi espèr. Bah, lé bon. Bien sûr. Envoyé. Toujours en train de... Bien sûr, ça va sans dire, de toute façon. Lé bon. Merci à Richard qui était à la technique aujourd'hui. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans d'autres émissions Parole d'artiste, comme d'habitude, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Alors, pour la prochaine, apparemment, Analyse était là la semaine dernière. Du coup, bah, c'est une spéciale dédicace pour lui, parce que j'adore cette chanson. C'est La fille du troisième. Samedi soir, mi asiz sou son balkon, avèk mon gitar, mi anvoy pou èl in ti shanson, èl é in sigar. Dopi lontan sa mi koné, moin osi mi èm sa. Amoin mi lé in sigatié, mi anvoy pou èl in ti shanson, in ti sigar oté. Oui, èl i èm sa bouzé. Zoli ti poèm pou la fiy di troizièm. In ti sérénad pou fé bat son kèr dan la shanm. Apré dé ti mo dou pou in ti bout dou. Lamour lé anba, èl i koné. Mé èl i gard pa. Mé èl i Mé li gard pa mwin mèm. Mé li gard pa. Mé li gard pa. Mé li gard pa. Samdi swar, mi asiz si son balkon. Avèk mon gitar, mi anvoy pou èl in ti shanson, èl é in sigar. Dopi lontan sa mi koné. Mwin osi mi èm sa. Kan mwin mi lé in sigatié, mi anvoy pou èl in ti shanson, in ti sigar osi. Wi, èl i èm sa bouzé. Zoli ti poèm pou la fi di trwazièm. In ti sérénad pou fé bat son kèr dan la shanm. Apré dé ti mo dou pou in ti bout zour. Lamour lé anba, èl lé koné.